Ko jibeak ko coa curhat gai ngen uku. Muloi yo ko ngalu-ngalu gai ngen uku kan, mbin tenei loi ngen uku. Ha? Ko ba o setahun atau uku madeak ko jibeak ko gabok ngen manei o, jibeak ko mediak ngen manei, manei o coa jeloas. Tun ipe coa jeloas. Coa si tun sadei yo, nadeak ku ko, ko biak lok ngen manei o. Ko madeak, ko de mengiak ku, neraso ko ba tau o. Ko de mengiak madeak jibeak milau urusan nu, jibeak mereham urusan nu. Gen ko uyo. Tenei loi, coa gen tanggung jawab ne, ade awei angso. Kemeliak ku keno muko angso coa. Angso panjang ulau, o tenei loi uyo. Ko tegi magea ku, awei angso tenei loi nak ko. Hoi, ba kami aso wai nak ko. Ha, uyo ko di aso wai, coa gen, coa gen lok tanggung jawab mbin tenei loi. Kalau alau lahir mai ipe, ha, alau mai klinik, tun ba lok KTP matean, tu mai klinik. Alau ba sakit tambah igo wai. Ipe KTP matean, udah tu pekaka, udah tu coa gen aduk da. Oh, gero, tu lah tenei loi bae, coa gen aduk. Woi. Ko tau ku madeak, jibeak ko mete nak berno mak tun dio. Coa ku mete a, alba ko mete nak dio, nadeak ku ba ku mango coa ku mete a. Ho gen nyato ne uyo, ko tenei loi. Woi, coa tun tanggung jawab di nuasai ne. Ijai maksud ku ke ngen ko yo. Amen tun madeak ngen ko de baik ne, ko harus mimo. Amen tun madeak de coa baik baru ko coa mimo. Coa tun lok ikut campur bae urusan nu. Demi ko. Ko mbin tenei loi, api lok tanggung jawab? Coa kan? Kalau melahir api lok tanggung jawab? Coa kan? Kalau curhat ngen ku, coa ku sine nyo. Alah, uku melahir moi nadeak ku magea dukun beranak dio. Buat si pek minyok mingoi nak do o nu nak nungin. Pek de minyok mingoi, ni stuak minyok mingoi, ngen do o ngen daun, daun gen, daun siri o. Wah, no awang pek ni om dasai nak ko. Uku madeak ngen ko yo. Ko yo, amen ade kelok baru ko magea uku. Giro ko saro ko magea uku. Giro ko senang ngen mete nu, coa ko magea uku. Hei, uyo kalau magea uku coa ku siniak mulu ko. Ha? Dio ba pelajaran ye se. Ha? Udi tetitik dau, tetitik dau o gi temete-mete. Keliak ba de mui o. Mui o tenei loi ai, coa gen aduk. Ha, jibeak udi mirau ya. Coa kesian ku ngen tetitik dau o. Amen udi mete jibeak lok udi alau pepojok-pepojok. Jibeak lok udi alau berno-berno najok manei coa jelas o. Sudo coa tanggung jawab dio awei mui ya. Tenei loi alau magea uku minoi tulung. Oi, kulo bano. Gembok si di aso wai ne. Coa tun lok maham kan? Mak ne coa lok maham. Ha, setuang coa gen, aduk coa gen, tiak ne tambah igas milik sadui kan? Amen tun lok tanggung jawab de kenoi. Mak tun coa lok tanggung jawab. Ko iya. De ba manei tak ba tukang jaga do o keliling o, perabot-perabot keliling o. Kulo nu keliak ku bo ne perabot biak dau ne tu kesaku manei o melei kalau ko biak o ngen manei o melei ngen ko perabot. Rawai ba lok u, ho dio utuk ku seselawei dau, dio contoh ne dadi ya. Tenei loi coa gen aduk ba lok u, ade awei angso ne, awei angso. Tenei loi, awei angso. Woi, angso, angso.